ہلا، دا تھوم و دا کان رجیرہ، خراب مریرہ، شوما سڑیرہ، ایہن بھی امان اللہ۔ دافتا طریقہ سے۔ ایلو دا انت مش تیٹی اسسکہ، اوڑے دہنو زمین تو اوار اوفک، اوڑے گڑا مخلوق تینا گزر بسر امر کریکہ۔ انتے ایلم؟ پاوہ دا مش تیٹی اسوس، داڑے و دہنو داڑے زمین ارے۔ ہاؤ۔ مش تیٹی افک، اوڑے مخلوق رہینگک، اوفتا گزر بسر امر مریک اوڑے۔ او ایلم ہر گنج کیرہ، او خواجہ نا مار دا پھر اسکہ، دا برسات خشکاوہ کسو۔ ہاؤ۔ خشکاوہ کریرہ۔ ایلو پاٹ تے گڈارہ ہنارہ رخت، مش تے تباہ۔ ہاں۔ گون تے گڈارہ، خطا تے گڈارہ، ہچ الیتوسہ۔ توبہ، او توبہ۔ خواجہ، خرنا رخت ئنا ایلم بھلو پھٹ ئسے۔ بھاز۔ اونا بر برکت اف، اونا ایڑ ئنا لب ئنا بر برکت اف، مناٹ، مش ئنا بھی۔ ہندا ہیت ءِ صحیح ءِ۔ او حرام ءِ۔ حرام ءِ۔ اودے وا اخہ گڈیس، سیری اف خواجہ نا مار۔ ہو۔ سیر بندغ کرے، گڑا دے چا ہمونا سیری مرے۔ مش تا وا زیبائی ہندا رخت آکو۔ ہو نا۔ خرنا، اگہ او کٹار کیرہ۔ کٹار کیرہ۔ خرونو کٹارک، کوکر ساہدارک کنیرہ حیوانو۔ ہو۔ ٹھارہ کاسہ خلیسہ ایہان تا، تینکہ بھی لٹ ئس گڈیسہ، ہو۔ شتہ بھی گڈیسہ ایہان تا تینکہ، ہاں، ہاں، دوٹی نے، ہاں، ہاں، ہاں۔ تفرا بھی ٹہینک، تفر ئٹی شاغسہ۔ ہو۔ ہر گڑاٹی میوہ بریک۔ ہو۔ ہر گڑاٹی۔ چکاک سادہ کنیرہ، ہرا خاص خاص چکا اسے بھی کنیرہ، ہمو کوکو تان۔ ہاں۔ شوک اسے بریک، ہمو کوکو تان، ہو، کنیک۔ ہو، ہو۔ بیرونی بھی ہموفتا غلہ تے کنیرہ۔ ہو۔ ہر گڑا، ہر میوہ ارے مش تیٹی، ہر میوہ۔ داسہ نن گڈیرہ تا نی پاس جوان کیرہ مگے؟ ہراکان گڈینگا انت مریک جوانی، او خواجہ نا مار، او چھٹار ہنار۔ ذرا دا گڈینگا، گڈے واپہ خت روت ءِ تا کشے اڑے ماسان۔ او ظلم، چھٹا نا۔ ظلم ءِ، ظلم۔ روت تا پیش تما منڈ تا تو چھٹا۔ ہو۔ پا فلانی ہنو اللہ روت ءِ نے کشو۔ اوف۔ الوا۔ بددعا سے بھلو۔ آ بھلو، بھلو بیمار سے بھلو۔ یا یعنی کہ ہرا بندغ خرنا رخت ءِ گڈانے خرن متنے جن۔ آ، خرنی مرے آن تو خواجہ نا مار آبادی۔ خرنی مرے، خرنی مرے۔ امان اللہ داسا دا۔ دا بھی رخت و چنکو۔ ہو۔ دا نہالو ہفینو تینے، ہو۔ دافتے گڈا تو چھٹار نا۔ اسل جوانو چھٹار۔ ہیت اس کریس، کنے پدا دوست ماسے اس تا گڈا خت آس تا ٹریک کمٹ، او ختنگ مرے گوجخ تا پیش تمک۔ ہو۔ چا گوجخ اونا دا خدر مرو، ہاں۔ زمین ٹی ہندا خسینو۔ دا دان فائدہ ملونے۔ ہلا ہچ دا نہالو وا۔ ہو۔ نہالو اینو نی خنسہ خواجہ نا مار۔ ہو۔ بندغ اسے آسر چائے، اڑے فلانی نا مار، ای خلیوہ نے توفنگ اٹ۔ اخس و ساہرا بھوان۔ اللہ تسنے تو۔ ہلا۔ او نی ہلیسہ تہ۔ تورسہ یا تہ توفنگ کہ او اخہ خلیک۔ ہو۔ اڑے بابا خدا ٹی نے ہر ای نا نئے بدی ٹی نئے پین ٹی۔ قرآن ٹی ہر توفے کنے آ توپہ۔ قرآن ٹی۔ آ خلق پنڈو نا پھری آن گمراہی آن مٹھے تہ ہلک سمے ماہلو خلق توفنگ اٹی۔ اخس و نقصان او ہنا، ہو۔ او ہنا پدا پھر کے تے۔ اچھا، دا رخت آک پارہ دا زندہ ءُ دا ہم؟ ہو، ایلم ہیت تو۔ نے بنیرہ چار ہیت کننگ کپسہ، دا ہندن بھلن مریرہ، خوراک کنیرہ۔ دا حیوان او خواجہ دا بندغ نا جوڑو کونو بندغ خلیک تا، اللہ پیدا کیک تا۔ ہو، ہو۔ دا نی خنسہ حیوان نا حسیب دا رخت آک نہالو۔ ہو۔ حیوان ہنو سے حیوان ءِ تینا سانبے، اونا ہیٹ ہینک، اونا دغر ءِ کیک، بھلن مریک، بئے کیسہ تہ، غور کیسہ تہ، اخہ و دغر بھلن مریک پدا سوت ایک نے، سانبیسہ۔ پاست ایک نے۔ ہلا سانبیسہ تہ پدا بہا کیس تہ بھی بہا مریک، ہر پیسہ ضرورت ءِ، نا ہر جیب ضرورت ءِ ہر پورا کیسہ۔ مریک۔ ہو، بالکل۔ ہو خواجہ، حیوان آن بارو پاس اینو بھیڑسہ ایہان تہ وٹی سے ٹی، اینو کیسہ کُنیسہ پین بندغ اسے اڑے با، اینو پاسیو چا فلانی کہ ہو، ہو۔ اخس کنے عزت اسے، اخس ثواب اسے۔ کنے ثواب اٹ۔ ہاں۔ مسلمان او کنے خنتنے بھی۔ ہو۔ ہاں، او بھی بریک ثواب اٹ کنیک واہ۔ واقعی۔ او خواجہ نا مار۔ دافتان بارو دنیا ٹی گڑا اف۔ ہو، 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 ہو۔ دافتان بارو دنیا ٹی گڑا اف۔ ٹھیک۔ دافتے نی غور کروس، نی آباد مروس۔ نی تینٹ کنوس۔ پین نی آ بندغ اس برو اڑے کاوہ اینو صاحب آتان، صاحب آن کاوہ اینو ارغ نا بور اس، پاڷ ئنا نام اس زرس ہلیو۔ ہو۔ اڑے پاڷ، چاں پاڷیو ہلوا چاں با پاڷیو میڷ ارے تو تہ ہیٹ منٹ۔ اڑے خربو وا کان صاحب آن ہلین۔ ہو۔ ارغ ءِ تینا ہلین ایہان تہ، چاہ ءِ تینا ہلین۔ ہو، تو ہاں، امید اس بس۔ کیرہ بریرہ۔ ہلا بس تو نا۔ اللہ نا انت اراٹی نی محنت ءِ تہ کیسہ۔ ہو۔ ہر کاریم اونا کیسہ اونا است پدین مریک۔ واقعی۔ پدا کنیک، پدا پائک ایلم داسہ نے تو اللہ مدد۔ اڑے با ہرا ہنکاسہ خواجہ نا مار ہنداڑے مر۔ ہاں۔ روزی اللہ نا گنجاکو۔ ہاں۔ آ ایلم نے تو اللہ مدد داسہ ایلانٹ کاوہ۔ کنگ الا ہناڑے با دہنو بندغ اسے نا ہناٹ اراٹے صاحب پین شیو۔ ہو۔ کنے داخہ سانبانو، داخہ لمہ باوہ، ہو، غور کرینے پھڈ ٹی مسنو، دہن کنے سانبانو۔ واقعی، واقعی۔ قدر کنے کرینو، او خواجہ نا مار۔ ہو، ہو، ہو۔ ہر گڑاٹے قدر ارے وا۔ امان اللہ، داسہ جی۔ ایڑے ہیٹ ئنا پاڷ ئسکہ، مِر ئنا وا کنگسہ۔ ہاؤ۔ اونا انت مزہ ئسکہ، دا میہی نا پاڷ نا انت مزہ ءِ؟ او خواجہ کل ئٹی ارے میوہ۔ ہاں۔ پاڷ، ہاؤ۔ پوروا جوانو گڑاسے۔ ہاؤ۔ پوروا ئٹی، او بس ایلم۔ ہاؤ۔ پوروا ئٹی بھلو میوہ ارے، او خواجہ نا مار۔ ہاں۔ ہرادے نی کیس، او بھاز گچینو۔ میڷ ئنا بھی جوان، میہی نا جوان، ہر گڑا پاڷ ہمو پاڷ سے۔ پوروا ئٹ ہنینی تہ کل حساب تہ گڑاس با بے مزہ کیرہ پائے بورہ ننے وڑپک۔ ہو۔ نی ابا کریسہ بورہ ئے شاغسہ چنک چنکا مچٹ شاغسہ۔ نقصان ءِ نا بورہ۔ ہلو با۔ تو بورہ بے خواجہ بورہ پرچا تے کورہ انتے کرینے تہ۔ صحیح ہلو پاسہ۔ وسائی تے با۔ ہلو۔ افسوس، صحیح پاسہ، ہو۔ او خواجہ، ارغ نی ہخہ تام کنیس، ارغ نا جہہ پین، ہو۔ چام اڈان تورے چادانی نی کنیس، ہاں۔ ہمو چادانی نا جان آ لگپک۔ ہو۔ اڑے کنگوٹ، اڑے اینو اڈان ارغ متوکا چانس ہلکوٹ پاسیگو مسلمانان، ہاں۔ یا ہوٹل ئسے آن خلق ئسے آن ارغ کنتنس، ہاں۔ آہ با ارغ ہرادے۔ ارغ نا با داسہ ہنوٹ اللہ خیر کے۔ ہنکین اسے آ مروک ءِ ارغ، ہو۔ تینا کنا ہنکین ءِ۔ ایلو دا ہیت ءِ بن۔ دا وا کاسہ دعوت کریر نے، دا چا کتوس گڑا بندغ گلہ کہ کچ کتوس سک۔ دا انت کسہ سے؟ ایلم او بندغ آتا، ہاں، بندغ آتا خرابی او خواجہ نا مار۔ ہو۔ بندغ تو اللہ ہزے تو ہنت پیدا کے شکر ایکورا کشے، شکر کشے۔ ہو۔ اینو اسر تو ڈالن مریک، اینو اسر تو دانکو مریک، مناٹ۔ اینو اسر تو ہندا مفک۔ ہو۔ ارغ نا بھور ہمو ارغ بارو نا بادشاہی۔ اچھا، مہمان بندغ ہنا یعنی کہ بلبلی کپ، فرمائش کپ، ہو؟ ہو ایلم۔ ہاں۔ بلبلی ٹی فائدہ اف۔ ہو۔ اللہ او مسلمان ءِ تسنے، ہو۔ کنے بھی تس۔ تین تو اوار انت ئس او کنگ ای کنگوٹ۔ واقعی۔ مناٹ، اودے اللہ آباد کے۔ قرآن۔ ہو۔ انت ئس او کنگنے ای بھی کنگوٹ اوتو اوار۔ واقعی۔ دہنا سو کہ دیر کھائک خواجہ نا مار۔ پاسہ کہ دیر کھائک۔ واقعی کس کس۔ قسمتی بندغ ءِ مریک۔ وخت بارو مریک ارغ۔ ہو۔ ہمو بارو نی کنے بھی سیر کپیسہ۔ ہو، ہو۔ اڑے کنے مسک اینو ارغ کنا جانا لگپک۔ کنگوٹ است کنا خواہک۔ بوڑ نا پینے حساب بارو کنگنو۔ اچھا، امان اللہ داسا دا پیماز ئٹی کنیسہ۔ بالکل کنک۔ ہلا۔ انت سے؟ کل روزی و اللہ، کل روزی پیدا کیک۔ بس کنگ، کنگوس شکر کشے۔ ہو ایلم۔ ٹھیک ہے۔ بھاز کنے مس، مچٹ کنے مس، اللہ اودے آباد کے، اودے اللہ دعا تے کیک کنے تسنے۔ ہاں، ہاں۔ تینا روزی آن کنے تسنے، او بھی کنگنے، ای بھی کنگنٹ۔